Tingwang jeng gasu, aliu Liangmai naliu dede ga bamlo thiu natu salam pikhai-e. Tuhoi wan ga aliu COVID-19 katiubo si aliu kadihpiri ga chaichia mine, mai hina mara thiuniujiu, chariu magenthiubo wan ga aliu pabam bam gasudi manang kamjiu bam mine. Sijeng gasu, idi Liangmai Christian Fellowship Delhi gu sailam gasu nidi tacham thiujiu dintao khai ni-e. Chiubora, aliu haibo gu report India gadi wangtangjiu, chamai kena gadi mara bammi saisuijiu aliu Liangmaidung khang kak gadi, saosao khu gadi padmi mak raleng jeng gasu din kating khai ni-e. Aliu Liangmai para thiujiu haikumbo gu aliu fight thiulan raleng jeng gasu, Liangmai Christian Fellowship Delhi, Liangmai Rongdi Delhi khatdi Liangmai Katina Rongdi Delhi chiu aruang lujiu aliu leader dung khangdi khaipa khaijiu bamme. Jeng gasu kumai, naliu bam gasu, naliu ky gasu tadpad ngamla misai, naliu katiu kasak bidi sui, rakhang sasin salan bidi sui, mara thiuniubo lam bidi sui, walam hinaga naliu khuga wangtang la mine chiusai, aliu gu leader maidung khang tudi kukhai raleng, sikhai raleng jeng gasu, paliu gu number di, paliu zandi pankhai lujiu aliu WhatsApp group ga, Facebook ga pakhiangna khatdi chaichia khai mine. Sijeng gasu, naliu kasiam dunra kamjiu bamme, kamtang kamkham dung khangdi bamsai sisidi kamkhailo chiubo di raiboga paopad khai-e. Paniaboga sai, aliu tuhoi haibo gu complete lockdown thiujiu aliu India kadih gadi haichiujiu bammi saisuijiu, tuhoi changam tamtam khang kabambo dung khang tudi kamta lujiu paky paky ga indoor thiukhailo, paky paky ga bamkhai walam tata khailo chiujiu dinkhai kabam kum aliu hapta khatnia chiujiu kamwang mine. Haichiubo tingga aliu di maning mak kasao khat kabam siren dilo chiusai, masuang aliu office tadbo, mathen tadbo, aliu katam tam ngamkamjiu kadihpiri gu ngamleng jeng gasu pujiu bammijiu, aliu gu family, pachi pasingna, panao pakina, panah maidung khang aruang lujiu bamda kamibo nthenna bam mine. Sijeng gasu, thainai haikumbo lockdown aliu leng pon kawi pikhaibo tingga, panao pakina khakhan du kungsan ra, pachi pasingna khakhan du kungsan raleng aliu bilap silu khe. Nkiu sanjiu, aliu haichiu bambo tingga paky paky gasu nia, aliu kheng di thiu cham khe, Bible di ken cham khe, Tingwang lui di thiu cham khe, indoor game ram di mathen cham khe, chara cham pajat pajat thiujiu aliu khakhan khuga haikumbo chalung kasap si share thiu bam khe chiubo di ni mathiu na khuga dintao khai-e. Boring-e, maksai wakam kara ha-e ira, asaira lung magenthiu mine, malai ta mani mine chiubo aliu khuga bamdi bambo-e. Sikumbo di maidi kamkhai dulo, sibosung aliu Tingwang khuga wang mana lujiu, Tingwang tu kahumjiu, Tingwang tu thonkiujiu bam karabo wan-e, aliu singna maidung khang tu kawibo si lensan rabo wan-e chiubo aliu maningtao lujiu, mathiu nasi paky paky ga haikum kawibo leng lungsi kamkhailo chiubo di sitao khai-e. Sisaiga sakum maidung khang nia chalui kamsibo, music thinsibo, Tingwang ladlui dinsibo, maksai katam tam khang kasi bam sara di, kasi maidung khang nia si kamak maidung khang tu di ladti khailo, alang kasi maidung khang alang si kamak maidung ladti khaibo, maksai katam tambo gu handicraft ram di khang kasi maidung khang, si kamak maidung khang haichiu kati khaibo si lukhailo chiubo di dintao khai-e. Pachaliboga sai, aliu leader maidung khang tu di khai kabam kumjiu, paliuniu nchun ne nai makjiu, aliu mathiu naleng jeng gasu, aliutu haikumbo chara pon kasabo gasu, ranlu raleng jeng gasu, paliu pum pipad lujiu, tuhoi aliu mathiu naleng tatien thiu bamme. Haimaidung khang tu di, aliu call di kamkhai lujiu kachu khai khe, paliu leng jeng gasu ninia, nai machang paliu leng jeng gasu, paliu pum wi bamra, mara thiuniu makra, paliu pum jengtanjiu, paliu chunwijiu aliutu serve thiu ngam bamra leng jeng gasu, aliu gu leader maidung khang leng di aliu kheng sao makjiu kheng thiu bam khe chiubo di dintao khai-e. Chiulujiu, i dintao khailan nibo sira delo sai, aliu gu leader maidung khang tu di thonkiubo sam di paopad khailan-e, paliu di tu, paliu pum jengtanbo kamwi kamsan khaira leng jeng gasu dintao khailan-e. Kanamboga sai i Tingwang gu chamkeng di dintao khai ni-e. Deuteronomy 31 gu 6 ga niu din kakhaibo si Moses niu pabangbo Israel maidung khang tu dinkhai kamibo ladkeng-e. Paliuniu katiu sao tiura ha wangsubo tingga, paliu khuga mara thiuniu wangsubo tingga, paliuniu paliu suang hamijiu, paliu Rapiu hamine maksai paliu lungchun khik kamibo di keng bamme chiudi Moses niu din-e. Amai maidung khang yo, naliu tan hulo, naliu lungchun khik mi dulo, palamra aliuniu kahumbo ra wangse, aliutu atu phummi lakge, paniu aliutu jukhaijiu, aliu tad hinaga bamkhai, aliutu maluang khai rabo-e chiu dinkhai kamibo ladkeng si. Naliu mathiuna tu, aliu Liangmai, amai maidung khang mathiuna tu haibo gu ladkeng sidi, paopad khai-e, kachu khai-e. Kanamboga sara, aliu haichiubo kawibo si khanakhat tu kachu khai bam khe, chunwibo gadi, chunsa wan gadi, aman wan gadi, charibo wan gadi, aliu khanakhat tu manang takiu sijiu lungsan bam khe chiubo di, naliu mathiuna khuga dintao khai-e. Amen.